Hais tias nyob rau nram ze nram Koos Thej, ces lub no yog zos Hmoob, ces hais tias tej tsev ntawm no yog Hmoob tuaj hauj lwm ces Hmoob cia li tuaj tshaj nyob ces yus kuj ua yus tso ntag tej ntawm no kuj yug qaib hab kuj nyob zoo nkaus li yog Hmoob tiag tiag nyob li tim xus, ces kuj nyob zoo li ntawm no. Ntawm no ces yog lawv cov tsev company lawv ua rau Hmoob nyob tuaj hauj lwm ces nyob li no. Tuaj nyob pw tag pem lug zoo li ntawm no, txog li nej twb pum qhov no lawm puag tod. Ntawm no ces ntog qab tsis tag ces kuv muaj cov no mus rau sab tid ub, sab tid puag tid, puag tid na, puag tid puav leej yog Hmoob ua si tiag, ib ntsuj zog Hmoob kiag lawm na. No puag tod no nyob no tuaj tau. Lub puab nyob puab tsis khaws khib nyiab kiag li, tej no ces zoo nkaus hav khib nyiab xwb lauj. Yog thaum twg mej tuaj txug ntawm Koos Thej no ces tuaj saib puab lub zos Hmoob hov, puab tuaj qhov txhia qhov chaw tuaj ua hauj lwm ces puab tuaj nyob ntawm no na. Lub plag no kuv mam thaij puab lub chaw hauj lwm rau mej saib. Puab cov me nyuam yog cov ntawm no, me nyuam Hmoob, me nyuam Hmoob. Lub tsev hauj lwm yog lub pem no, lub tsev hauj lwm yog lub pem no, lub company na, nws puag tom ub hab, lub heev, ces puab tuaj nyob coob coob hov, puab tuaj ua hauj lwm no, puab tuaj tau hauj lwm zoo kawg na.